Palta maj tzajay jun tu' kon yaq'on kamoq. Palta a tzet yetal chi yochej Dios ti', tol chon chajli b'ay cham. Ta chach oq'i yuj ilya', yuj kusk'ulal, yuj kawxinajil, palta man tok'aloq chach oq'i. Palta chajlan b'ay Dios, porque ay ek' Dios. Chi yil Dios masanil tzetal chi jay ok jib'an. Xhi wal Dios ti' axka ti' la, a Dios max aloni: Kaw wal chi wil wali tol oq'b'al k'ul chi yun heb' hin konob' b'ay Egipto, kaw wal chi wab' yoq' heb' yuj tzet chi utlay heb', ab'i. Ta k'am maktxel ay ek' hetoq, k'am maktxel ay ek' jetoq, chon kusi, chi jab' ya'il, chon oq'i, palta xhi Dios: Kaw wal chi wab' yoq' heb', xhi ton wal Komam Dios ti'. Man hach ojliloq yet chach oq'i, chach kusi, ay ek' Dios, chi yil Dios. Ay ta b'ay cha na', tejan k'amxa chin yil Dios, k'amaq, chi yil Dios, ay ek' Dios. A heb' konob' Israel ti' chi i'lay el heb' b'ay Egipto tu' kax chi aq'lay jun lugar, jun tx'otx' kaw watx' b'ay heb'. Tol kaw lean, kaw wal xiwil tzet yetal sat tx'otx'. Pal ayon manaq b'ay jun tu' hoqon apnoq, palta a b'ay satkan hoqon apnoq. Hoq kankan jun ya'ilal ti', hoq kankan jun kusk'ulal ti', hoq kankan b'ay ay kawxinajil, palta watx' tol a yet ay kokusk'ulal tol chon chajli b'ay Komam Dios, ex wuxhtaq k'al ex wanab'. Job 34:28. Salmo 6:8 al 9. Palta xhi ch'an Biblia ti': Mayal wal yab' cham Jehová woq'ilal, mayal, mayal, porque max chajli, max chajli, max q'an kolwal Dios, max mitx'chaj yuj ilya', max jay ok ilya' yib'an, max chajli, palta xhi kayti': Mayal wal yab' Jehová woq'ilal. Hoq kolwaj Dios yetoq Iglesia Jesús Salva. Hoq kolwaj Dios yetoq konob' Barillas. Hoq kolwaj Dios yetoq Guatemala. Hoq kolwaj Dios yetoq heb' anima b'ay masanil yulyib'anq'inal, palta a yet ay ya'ilal ti' tol chon chajli b'ay Dios. Palta a Komam Dios yet ay koya'ilal, ab'i, xhi ch'an Biblia ti', yet ay koya'ilal, yet ay kob'ilk'ulal, k'am chon yintaqnej el Komam Dios, ay ek' cham jetoq. Chon tzaloji ma k'amaq? Chon tzaloj komasanil, k'am chon yintaqnej el Komam Dios. Yet ya' on ay, k'amxa chi je' jab'i, ayon ek' b'ay kona, ay ek' cham jetoq. Yet chon toq b'ay doctor, b'ay hospital, ay ek' cham jetoq. Xan ex wuxhtaq, ex wanab', ay ilya', ay kusk'ulal, ay oq'ilal, palta ay ek' Dios. Chon yil Dios, chi yil Dios tol chon kusi, chi yil Dios tol chon oq'i, chi yil Dios tol chi jab' ya'il, palta chajlojonej b'ay cham, axa cham chi kolwaj jetoq yet ayto kokawil yuj Dios. Ay k'al a jun k'ual hoqon kamoq, palta tol hoqon apnoq ok b'ay swatx'ilal, b'ay satkan. Kam ab'eni, kam wab'eni, k'am chon sb'ejkan Dios yet ay koya'ilal. Yet ay junoq kusk'ulal, ay ek' Dios jetoq, palta chajlojonej. Ta chach oq'i, oq'an chach chajli, palta Dios hoq yab' hachaj, hoq kolwaj hetoq k'al wetoq k'al jetoq komasanil. Yul k'ab' Dios ay kokawil junjun on jikisal. Ta xhi Dios, xhi Komam Dios tol chon kami, hoq kon yaq' kam ilya' ti'. Ta xhi k'apax Dios xin, manto ix tiempoal hoq kokamichal, kaxk'al chi jayi, palta maj tzajay jun tu' kon yaq'on kamoq. Palta a tzet yetal chi yochej Dios ti', tol chon chajli b'ay cham. Ta chach oq'i yuj ilya', yuj kusk'ulal, yuj kawxinajil, palta man tok'aloq chach oq'i. Palta chajlan b'ay Dios, porque ay ek' Dios. Chi yil Dios masanil tzetal chi jay ok jib'an. Xhi wal Dios ti' axka ti' la, a Dios max aloni: Kaw wal chi wil wali tol oq'b'al k'ul chi yun heb' hin konob' b'ay Egipto, kaw wal chi wab' yoq' heb' yuj tzet chi utlay heb'. Ab'i, ta k'am maktxel ay ek' hetoq, k'am maktxel ay ek' jetoq, chon kusi, chi jab' ya'il, chon oq'i, palta xhi Dios: Kaw wal chi wab' yoq' heb', xhi ton wal Komam Dios ti'. Man hach ojliloq yet chach oq'i, chach kusi, ay ek' Dios, chi yil Dios. Ay ta b'ay cha na', tejan k'amxa chin yil Dios, k'amaq, chi yil Dios, ay ek' Dios. A heb' konob' Israel ti' chi i'lay el heb' b'ay Egipto tu' kax chi aq'lay jun lugar, jun tx'otx' kaw watx' b'ay heb'. Tol kaw lean, kaw wal xiwil tzet yetal sat tx'otx'. Pal ayon manaq b'ay jun tu' hoqon apnoq, palta a b'ay satkan hoqon apnoq. Hoq kankan jun ya'ilal ti', hoq kankan jun kusk'ulal ti', hoq kankan b'ay ay kawxinajil, palta watx' tol a yet ay kokusk'ulal tol chon chajli b'ay Komam Dios, ex wuxhtaq k'al ex wanab'. Job 34:28. Salmo 6:8 al 9. Palta xhi ch'an Biblia ti': Mayal wal yab' cham Jehová woq'ilal, mayal, mayal, porque max chajli, max chajli, max q'an kolwal Dios, max mitx'chaj yuj ilya', max jay ok ilya' yib'an, max chajli, palta xhi kayti': Mayal wal yab' Jehová woq'ilal. Hoq kolwaj Dios yetoq Iglesia Jesús Salva.